É apré, dolo la, in, nou itiliz, nou boi. Voilà. In ? Lo ji. Lo ji, in ? Oué. Omoin, konmsa, i soign in pé lo foi. Lo foi la bezoin, li. Bin, lo foi la bezoin. Sa, zartisho lé bon pou lo foi, sa. In ? Oué. Bin, nou zèt pa li, parské la semèn dèrnièr, kan nou la fé in pé la, nou la zèt lo bon dolo apré. Tout. Bin, la, nou mèt dan lé boutèy, a, boutèy nou dolo. Ékonomiz in ti pé lo gaz, in, dé gout de boi. A, oué. I flanm bien. Lé bon, li va alé, li, in. Oui, li va alé. Dan lo tan. Lé bon. Li va pran son tan. Li lé in pé dir, sa, in, donk i fo in ti pé de kuison, in. A oui. Ant inn èr de kuison, a pé pré, in. Sa i fé bouyi, oué. Bin, inn èr de kuison. Pi konmsa, li las son ji osi. Voilà, antretan, ou koup out poulé, in. Bin, mi koup pa, mi la trouv in tablié. Mi koné pa kisa i lé, mé oué. Ou koné pa kisa i lé, lo tablié ? Non, mi koné pa. A bon, alor. Sa i mark si, dan lo koin, bin. É bon, alor, in poulé o shanpignon de Paris. La, dé konmsa. Oué. Apré, in ti bout por pou sak i manz pa poul. Oué. Li va manz por. Non, pa por. É, Malboro, li vien kuizine avèk pomdetèr, talèr. Malboro i mèt pomdetèr Plèn dé Kaf, lé bèl konmsa. Sa lé bon, sa lé bio. Lé bon, alor. Oué, OK. Apré, in ti pé de grin Soleil Réunion osi, lé laba la. Soleil Réunion, nou la shoizi lékèl ? Oué, oué. Voilà. Nou néna déza shanpignon dan lo volay. A bon ? A, mé in ti pé lo grin, lé pa tro. Lé pa tro. Fé in ti boit, lo blan, non ? Lo rouz. A bon, dakor, konm ou vé, sé ou ki désid. Parské la, aktièlman, Soleil Réunion, nou néna lo blan, épi nou néna lo rouz osi a koté. Oué, oué. In ? Lé bon, alor. Bon, bin, OK, alor, mi lès aou préparé, apré mi rovien talèr. Lé bon ? Oué, OK. A la la, a bin, na Malboro lé la, na Milien lé la. Koman sa va ? A bon, a bon, avèk di bonjour avèk la tèt, in, Milien. A bon, sé in Amérikin. Akoz ? Bin, nou vien antann ou la di, a bon, l'Amérikin la. Non, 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 Amérikin, Japoné, non, Vietnamien. Vietnamien ? Indien. A, bon, dakor. A, ou Malbar. Non, moin, zorèy. A, ou la pa koman mi lé blan ? Alor. In, de kèr. In, lé blan, moin. Sinon, sa va, ou ? Bin oué, bon vandredi. É, bon vandredi. Bonjour tout demoun. A, lé bon. Kanal Austral, lé mazistral, Malboro lé la. Kosa ou na dan out min la ? In afèr. In afèr ? Oué. In. Ou zoué lépé konm la, alor ? Oui, oui. Ou zoué lépé ? Star Wars. Star Wars. Malboro, koman sa va, toi ? Oté, Malboro lé la, mi sort la-o, Plèn dé Kaf, non, mani, oué, sa té kou sa anba zordi. In. Moin la amenn in pé de pomdetèr. Ou la amenn in pé de pomdetèr ? Oui, non, moin la amenn in pé de pomdetèr. Apré, mon kamarad Malbar lé la. A. Sa, mon frèr, mon frèr noir, in. Apré, i di Malboro, li èm pa noir, li fou. A. Non. Sa fé in por pomdetèr. In ti por pomdetèr, oué, ou pé fé an roti oubien an kari ? Parské la, nou néna in kari poulé, la, in. Oué. In, lo poulé, in roti, in, bin, in roti. Bin, atann, lo pomdetèr, la, sé gramoun Ninis. Oui. La fini isi, kan la fini, mi koné bien. Gramoun Ninis. Bin, Ninis, out pomdetèr la ariv a destinasion, a bon, la gingn lé kat konmsa la, konm ou la di amoin. A bon, i pran lo pli gro, li. A bon, i pran lo pli gro. Épi, in ti big up, Christian. Lé bon. A, moin la gingn lo pli gro pomdetèr, sé mi lo pli gro. Voilà. Azot pli pti, zot i gingn lo pli gro. Épi, in ti big up a Christian, nou koné in ti pé dan Balizé an se moman. Oué, oué. Mon frèr, lo kèr Malboro, lé la avèk ou. É la, ou néna in boug i vien isi, ou. Christian, bon kouraz é big up tout La Rénion, tout nout sipotèr. Kanal Austral, lé mazistral. Voilà. Mé si té pa Jean-Claude Coindin. É Miguel, ou la shanj in néon laba dan. In ? Si té pa in boug konm Jean-Claude Coindin, Kanal Austral noré pa été osi mazistral, in. A non, a, sé zot ki fé, in. Si, si. Oué, é la, néna in moun akoté moin, i tay gazon rienk lo vandredi, kan mi fé lémision. Bin non, fo fout fé. In ? I fo fout fé. A bin non, di pa sa. É tou lé vandredi, la, rienk kan i ariv la. Bon, Mister, koman sa va ? Bien, bien. Sa va, sa va. Ou la vi, in, i tay gazon ziska i fé lémision. Bon, bann voizin, défoi la, in ? Mé bon, bin, nou fé tro dézord. Tou lé zour de la semèn, néna pou tay son gazon, pas son souflèr, lordi mèm. Mé non, bin, nou fé tro dézord an zénéral. A, nou fé tro dézord, alor. É la fors. É voilà. É, nou lé in dizèn a pé pré. Oué. 10 pomdetèr, na asé ? 10 pomdetèr, na asé, oué. 10 pomdetèr, na asé. Kan, gèt sa. É, lé kosto, pomdetèr, é sa, kilo. Pomdetèr la, big up a Ninis. In. Parské tout boug an ivèr, i plant pa pomdetèr, parské la nèz i kok pomdetèr. In. Sé lo sèl boug i plant la-o, la ptit fèrm. Oué. An ivèr, gèt sa, i arèt pa ramasé, i arèt pa ramasé, Jean-Claude. A, oué, oué. Ninis, sé in boug danzéré dan lagrikiltir, mi rèspèk ali, li lé konm in papa, in granpèr. Ninis, big up, mon kok. É bon, alé. OK, alor. É bon, bon, sa la, sé sa. Ou di pèrsone, na asé. A oui, na asé. Ou morso por ladan. Atann, voilà. Malèr, ali la. Sé troi kout koshon. Sé koshon, sa, in, i sort la gama. Koshon. Ma la ashté dopi yèr, sa, ma mèt konzélé, ma mèt frizo. Bon, bon. Ma pa mèt o frigo, ma mèt konzélé. Sa, bon, la, bann demoun an déor, nou, La Rénion, manz koshon, nou. Manz koshon. Bin, o mèm, mi préfèr koshon, in. A bon, aou. Non, lo gou lé méyèr, oui, in. A bon ? Sa, sé parské moin, mi préfèr shèv osi, moin, parské bann bouk la, lo gou lé for, in. Shèv, oui. Vo myé, mi préfèr kabri ke shèv ankor. Ah, ou préfèr kabri, mé kabri lé ankor, lé ankor méyèr, oui. Ah, lé ankor méyèr. Bon, mé la, sa, nou nétoy, Lé pomdetèr. Koman i di sa, pomdetèr ? Pomdetèr, gèt pomdetèr, kan moun i di, mon noir, sa la pous an ivèr, foutan, mé sa lé bon, oui, kan ou mèt pomdetèr la, ladan, la, non, bin, out boush i fé dolo, oui. Eh, bon, lé bon, lé bon, la, ok, alor, ah, bon, la, ok. Big up, big up. Sa va, non, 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 non. Midi, hein, konm sanz an pli. Ah ouais, plis tout lé pomdetèr tout de suite. Oui, hein, é apré, fo avoir, ouais, fé, mé fé la déza pou komansé, hein. Ah, nou la trouvé de, koman ou trouv pa de fé la kaz Malbar ? Ah bon ? La kaz zorèy, hein, i a boul an mèr. Mé Malbar marsh si fé son kaz, mon frèr. Ah, ben voilà. Ah, ben oui, ouais, ouais, parske Calix, sa mèt de fé. Eh, Malboro, la fé ladan, Malboro. Hein, vien voir sa, vien voir, vien voir, vien voir sa. Èl la fé akoté ou mèm, néna sa. Papa, oté. Zartisho. Moin rakont dé zistoir. Moin avèk Kok Magèl, semèn pasé, èk zartisho, non. Hein. Moin ashté 20 € zartisho, lavé mèm pa pou 2 € manzé dedan. Ah, ben, aktièlman, la, moin, ma ashté o Tampon, koté kazèrn, pa tro loin, hein. Ah. 20 €, ou gingn sèt. 20 € sèt, ouais, donk, ou si, bien. Si ou ashté a linité, sé 3,50 €. Ah. Ouais, é vo myé parske in artisho i kout 5,30 € an grann sirfas. Ouais. Ah, lé shèr kan mèm, l'artisho, hein. Mé moin, sa, moin la ashté, té pa in artisho, té in artifroi. In artifroi, alor. Ben, la kaka, la, moin, la, non. Kaka, ou la la, sa va froi. Ouais, pou in foi, moin, avèk Kok Magèl, non. La frédi ali, la frédi ali. Bon, l'artisho, sé in afèr lé bon pou la santé é tousa. Oui. Mé le problèm, Malboro, sé ke le pri lé ankor trè élvé. Non, lé shèr. Mé koman sa se fé, in artisho i kout, anfin, ouais, di amoin, zavoka, lé parèy aktièlman, hein. In zavoka, zavoka, mé, fo 2 €, oté, 3 €, hein. Mé amoin, zavoka, mi manz kan demoun i done amoin. Ah, ben, moin osi, mi néna le pié isi, hein, donk, ben, donk, konm Malboro, zavoka, demoun i refiz pa sa. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé lé zartisho, onètman, pou moin, mi trouv ke li lé égzazéré. Hein. Parske sak néna manzé dedan osi. Ben oui. Na pa gran shoz. Bon, souvan, in artisho, sé in antré. Mé in antré ki kout in pé shèr, ouais. Mé, ah ouais, ou té zan kod. Ou fine manz bouyon zartisho. Hein. Ou bèz é ou koup ali an kat. Hein. Ou rousi ali konm in sos poison. Ah bon ? Oté, mon noir. Ah la la, travay, marmay. Ah, ben la, nou sa fé la vinégrèt zordi, la. Ah, la vinégrèt, lé bon, ouais, lé vinégrèt. Gayar. Ah, vinégrèt avèk in ti vinèg de sid a l'intérieur. Ah. Hein ? Ki prépar sa ? Ah, amoin, sa prépar la vinégrèt. Dakor, dakor, dakor. Voilà. Oté, pomdetèr tèlman lé gro, on diré in kalou pilon, kalou krazé piman, la, pou koup piman, brilé la gèl, la. Eh, kan i fo prépar lay, zonyon é tou, ben, poulé i revien laba touzour, hein. Ah, laba, li lé parti, la. Li lé parti, hein. Alé, nou va pran in bol laba, alor, hein, dakor. Donk, le poulé i revien touzour, voilà. Sé in poulé ou in kok, sa ? Poul, sa ? Dé ti kok poul. Dé kok poul. Bien, bien. La, di amoin konmsa, la, dé ti kok poul. Sé in kok, in poul. La di in kok, in poul. In kok, in poul, moin nana 100 golèt la tèr, moin la poin. Ah bon, la, i fé le kok avèk le poul, la, parske konm la, i fé mélanz lé dé. Non, parske té savé pa si té in kok ou sa in poul. Avèk la loi, banna i sort an se moman-la, ou pé mix le poul avèk le kok. Ah bon, alor, in kok, in poul. Moin nana 100 golèt la tèr, moin la poin. In kok, in poul. Ah bon. Moin nana 100 golèt la tèr, moin la poin. M'alé rodé, m'alé rodé, m'alé rodé in fanm pou moin. Mé kèl rapor avèk le fanm é le 100 golèt la tèr ? Mi koné pa, parske le kok, i mont si le poul, la poul. É la tèr ? É la tèr, ben, la tèr, i pèp le monn. Ben, kan ou lé in fanm, fo done in morso la tèr, la tèr, i pèp le monn. Sé pou sa, fo rod in fanm pou li, kan fini gingn la tèr. Ah oui, bah, moin, mi sa rodé. Parske la poul i fouy trou. Hein ? La poul i fouy le trou. La poul i fouy le trou dan la tèr. Ah bon, dakor. É le kok, donk, fo la tèr pou la, kay, eh, voilà, la poul, le poul. La poul i fouy le trou dan la tèr, ouais, é le kok i fouy le trou dèrièr le poul. Lé bon, hein. Voilà, sé in zistoir de, é le fanm, sé koi ? Sé in zistoir de poul. Ben, la fanm, lé parèy la poul. Ouais. Solman, sof ke la fanm i ponn pa dé zèf. Ah bon ? I fé dé zanfan, i akoush, tandis ke la poul, ben, i kouv zèf. Sé, bon. Bon, mé sa va, moin. Big up a sa, Kanal Austral, ti koné koman i lé. Lé magistral. La, touzour in afèr pou fé ri le moun. Ouais. Nou, i èm sa, nou. Lé bon. Zordi, na Malboro, laba, la, na Calixte, i koup zépis. Sa bien manzé, la. Ouais, poulé o shanpignon épi roti de pork. Alor, pomdetèr, pomdetèr, épi apré, an antré pou ou solman, sa ma fé sa, i pou ou dé zartisho. Ah bon, é nana pomdetèr. Pomdetèr. Sé sort la, ou, la Plin dé Kaf. Voilà, voilà, zartisho osi sort Plin dé Kaf. Tout zafèr i sort dan la Plin dé Kaf an se moman. Bah oui, parske i fé koi ? La shalèr i komans rantré la. Ah, la shalèr i sof la, lé bon, lé bon. É la, samdi, nou pas 4, 3 zèr de tan an dékalaz. Ouais, ouais. Avèk l'Hexagone. Ouais, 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 ouais. Létshi fine bien komans, Létshi fine bien sorti. Ben la, néna dé zandroi la, létshi ankor la, hein. Parske avan la, le 1é novanm, lavé létshi. Koméla, 1é novanm, la pi létshi, hein. Ah ouais ? Lé rar. Ben, on avait peut-être un dérèglement du Climatique. Climatique, et puis lavé koman, siklone. Ah, ouais. Le siklone, dernié siklone la, la tshé tout zafèr, hein. Parske nou, nou néna in pé la, mé lé ankor pti, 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 hein, le létshi, hein. Ouais, de toute façon. I pans ke nou, le létshi la, sé fin novanm, hein, fin désanm, hein. Ouais. Ben, de toute façon, ou pétèt pou Noël. Ouais. Dan la bishik, na tout zafèr la. An se moman, lé in pé rédri, la pi tro tro, hein. Ouais, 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 ouais. Le sèl zafèr ke zot i doi gingné toultan, sé rogard Kanal Austral. Ben voilà. Le pli, sé... Voilà. Omoin, sa, ti manz tout kalité zafèr. Voilà. Mé sé non. Kanal Austral, ti manz avèk le zié. Voilà. Zordi, sé zartisho. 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 Alor, dan kèl vil La Rényon, parske ou koné bann péi, é pi, bann péi la gèr, hein. Ah. Bann la gèr, sa la, mé kan ou lé La Rényon, dan kèl péi na plis atanta ? Dan La Rényon. Ah. Kèl landroi na plis atanta ? Mi koné, moin, Saint-Leu. Ah, ou koné alor ? Saint-Leu. Voilà, di amoin, voilà, di amoin, rien di. Koukou. Koukou à notre chanteur préféré là-bas. Hein, koman i apèl ? Mi rapèl pi, mé Saint-Leu ? Saint-Leu. Hein, David Louisin, hein ? David Louisin, pa Saint-Leu. David Louisin i abit an Frans, sé li ? Non, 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 non. Hein, hein, anvoy dan fon, ouais, anvoy dan fon, David Louisin, pa ti abit an Frans. Ben oui, mé di pa, Alexandre. Koman ou la di ? Ah, di pa ? Ben, tout le moun i koné. Koman ? Ben, i koné kan, fo mi, kan i pas sou la tèr, tout i koné. Ah bon ? Ah oui, La Rényon, lé koman ? Ah, hein ? La Rényon, ou fé le moin ti mouvman ou la fé, tout le pèp i koné. Ah, bon. Rienk radar. Guy Noël. Guy Noël, Karine Grondin. Laba, li shant, ah, sé le Petit Joseph, li. Ah non, sé in not Guy Noël, sé pa le mèm. Eh, non, non. Sé pa le mèm, hein. Koukou Guy Noël, Saint-Leu. Guy Noël, Saint-Leu, koukou. Li shant Zatanta. Alor, apré, néna in fi ma trouvé yèr soir dan in karaoké, laba, la Romerie. I apèl Lindsay. La di, li gard Kanal Austral toultan, li lèv, li dor avèk in not ti madam, hein. Avèk dé, troi moun, in pakèt de moun. La di koman, té, ou koné koi ? Mi di koi ? La di, mon ti nevé la fé oubliz amoin, la oubliz ali ashté larmonika. Ah bon ? Parske la di koman, kan li gard Kanal Austral, le ti marmay toultan i èm véyé. É li véy, ouais, li èm kan i zoué larmonika. Voilà, la, kan ou komans out émision, zoué larmonika, la, oh. La oubliz ali, i rod larmonika. Ouais. É apré, la, mi di, té, ben, azot i gard Kanal Austral la, ben, té, ben, nou gard, nou tout, nou. Ouais. É amoin, mi di, pétèt bann moun in pé jenn i gard pa, ouais. Ah ouais. Mé mon dépoi, hein. Ouais. Bann jenn marmay i gard. D'accord. Alor, lé zanfan, kontinié a rogard Kanal Austral, sé pli instriktif ke lézot télé. Sé nou le méyèr. É apré, yèr soir, ma trouvé koman, ma fé foto avèk, koman i apèl, zoli fi la. Reprézant bien La Rényon, li. Ah. Aurélie Béton. Ah, Aurélie Béton. Aurélie Béton, koukou. Ou la vi, Kanal Austral, li di bonzour tout, bien. Kanal Austral, lé pa sovaz, hein. Bien sûr. Kom dé troi télé, i vé pa, i parl de Kanal Austral, la. Bon, nou di tout bonzour, non ? Bon, mé la mi avèk Facebook, mé la, sé pou publikasion toultan, moin. Alors, Aurélie Béton, bisous, ouais, on a fait une photo ensemble, super. Bah, lé bon, alor, OK, alor. Bon, moin, mi fé in ti koukou a in restoran a Saint-Pierre ki apèl le Karitologue. Karitologue, a Saint-Pierre, sur le front de mer. Hein, é Karitologue, lé bien parske ma parti manzé la semèn laba, kan ma arivé pou péyé, la di amoin konmsa, i péy pa. La di amoin, moun fine pas avan moin la péyé. Hein ? Karitologue, sé pa restoran André Béton ? Non, sé in not, in not ankor. La di amoin non, mi koné pa, mé André, mi koné bien, André Béton. Ouais. Hein, mé li, li la plin de kaf, li la pé ka. Ouais. Hein, mé la, la di amoin non. Pétèt ke la ramas amoin an tèr osi, mi koné pa. De tout fason, a ou, mé an tou ka, le Karitologue de Saint-Pierre, sé in landroi i fo alé parske sé kari o fé d'boi, é mèm kan ou vien manzé, ou manz, ou sèrv aou an bifé sur le feu de bois directement, hein, é lé pa tré shèr ditou, hein. D'ayèr, moin, la pa tro shèr, ma pa péy ditou. Hein, la di amoin konmsa, tout lé péyé, kan ma arivé. Ma pa konpri, mé, a ou, pétèt sa va, an fèt. Calix osi, sé in restoran, i apèl, koman, koman, madam, koman ? Calix. La di amoin, mi koné pi le non. Ben, sé Sornon. Sé Sornon. Sornon. Hein, sé Sornon. Ravine des Cabris. Ravine des Cabris. Chemin Stéphane. Chemin Stéphane. Ouais, ouais, chemin Stéphane. Chemin Stéphane, lé long, sa, hein, lé gran, hein. Ben, i pé alé, tout le moun, li aprési son... Non, ou la pa le droi koz la-dsi, sé nou doi kozé. Kozé. Alé, koz in ti kou. Parske ou la pa le droi dir in afèr, restoran, sé Sornon. Sornon, Sornon, sé le restoran de, le marmay i apèl, le marmay i apèl, son prénon ? Benoît. Benoît, Benoît Sornon, li néna in restoran la Ravine des Cabris. Alor, si ou vé manz in bon manzé ke zot la zamé manzé dan Ravine des Cabris, alé oir ali laba. Li apèl Chez Sornon. Voilà. Chemin Stéphane. Chemin Stéphane. É Monsieur Sornon, la proshèn foi kan nou mont laba la, oubli pa nou. Big up aou. Lé bon, OK, alor, lé bon, lé bon, lé bon. Fo razout lé zoignon dan le poulé, hein ? Lé zoignon. Sa rod in nam saritab, rod in ti bout zinzanm avèk dé fèy katrépis. Lé bon, rogard si dan le frizidèr la poin in pé. Ouais. Hein ? Lé bon. Hein ? Alor, Malboro, ou, poukoi mèt tout machin, ou pa bezoin, ou la, ou pé pran zépis avan. Ah, moin, mi kuiz mon lay. Hein, ou pa boné, la. Hein ? Mi moud mon lay, apré nou voir. Apré, va voir. Hein ? Ou té atann pa ou, t'ariv isi, sa fé la kuizine, hein ? Ou té, mi kan kuiz, ou di, moin, té laspé a kui, moin. Ben non, koi, ou mèt pomtèr, donk fo bien, fo kui pomtèr. Ah, i fo montré ke le produi i vo. Ben voilà, exactement. Ah, ben, ékout, ékout. Lé bon. Voilà. Alé, la, ou mèt in pé pèrsi dedan. Ti pé pèrsi. Zoignon, ou mèt zépis déza dedan. Zoignon. É pèrsi, la, mi sa rod lo tin brézilien. Lo tin brézilien, mèt dedan. Ninport kèl. La, la, zinzanm, mèt. La, i vien, zinzanm, mi sa rodé dan lo karo. Voilà, lé bon, la, OK. Hein ? Lé bon. Lo tin osi dan lo karo, non ? Ah, lo tin, néna laba, non, ou mèt in pé lo tin pou. Ah, mé donn amoin in pé lo tin, parske in roti san lo tin, lé pa bon, mèrd. Ah, bon, non, non, la, i tinn son mimit, la. La, i tinn son mimit an diab, la, konm di. Lé bon, la. La, di donk. Voilà. La, i pil pa, hein. Ah, la, lé méyèr. Lé méyèr, lé méyèr, lé méyèr. Hein, in ti morso konmsa. Lo bien dégaz. Ou la anlèv in pé luil apré, hein. Non, mé lo volay, mèm la, in pé de luil. Ouais, ouais. Parske li té... Apré, parske bon, kan li gra. Ah, la, avèk shanpignon, sa boi. Sa, shanpignon. Ah ouais, shanpignon, sa boi, alé, alor, hein. Lé bon, la. La, in ti fèy katrépis, si néna, sinon, bin, in fèy lorié. Lé bon, bin, li na dé, atann, lé bon. Mé na lorié osi, si ou vé, in ti fèy lorié. Eh, donn amoin katrépis. Lé bon, ou préfèr katrépis. Apré, tin brézilien. Tin brézilien. Mé alé rodé, alor. Lé bon. Mèrsi. Zinzanm, té bezoin osi ? Zinzanm, néna. Néna, alor, lé bon. OK. Mi ariv, mi sa rodé, pou. Té, ma trouv lo tin brézilien, lo tin kréol, lo vré tin. Bin. Hein ? Bon, in pé zèrb i pous otour lo tin. Bin, ba, Daniel, Daniel, hein ? Ou la, ou mèt in ti morso romarin dedan. Hein ? Ti romarin, sé bon. In ti romarin, lé bon, hein ? Bin, oté, ou koné, in zour, si ou fé sivé lagno. Hein ? Sivé lagno, romarin, lé bien. Oté, hein ? Ah la la. Hein ? Ah, bon. Konm i fé kui sa la kaz la, bin, hein, sa va. Domoun i mor pa lagno, i mor défoi. Ah bon ? Avèk romarin dedan. Hein ? Romarin, i rann bien lo gou, hein. Ah, ouais, ouais, sé vré, sé vré. Moin, kan i di amoin, i rann fèy katrépis pou li, ma trouvé, hein. Ah, pou poulé, ma trouv son fèy katrépis. Voilà, mé amoin, pou roti, moin, lé bon, la. Lo roti lé bon. Bin, lé bon, alor. Tin brézilien, mélanzé avèk in pé lo tin, pétèt ke lo tin brézilien, oui. Ah, ke lo tin brézilien, oui. Ah, brézilien, moin. Voilà, dé fèy katrépis. Voilà. Ou mèt in ti pé safran, oui, konmsa. Ah, in ti pé. Ou mèt in ti pé safran tout lo tan. Bin, lo volay, mèm lé zone, i donn in bon koulèr. Ah, ouais. Lé bon, ouais. Ah, nou, OK. Sa la, shanpignon, la, nou. Ah, shanpignon, ba ouais. Lo boit shanpignon, fine déboushé tout, la. Ouais. Hein ? Shanpignon de Paris an boit, hein. Ou anlèv dolo dedan, hein. Ah, ou fé frir tout zépis, sa, sé pou out roti, sa, hein. Oh, pou mon roti, ah, moin, mi moud pa, mi èm krazé, moin. Ouais. Lay, lo tin, lo sèl. Lay, lo tin, in ti pé romarin. Romarin. Apré, ou va mèt in ti pé lo tin brézilien osi. In ti pé zirof osi. Zirof ou vé ? Zirof osi, in ti pé. Mé bon, néna laba, hein. Ouais. Alé, la, mintnan, ou razout a l'intérieur lo shanpignon de Paris. Sa, in promié boit. Sa, in promié boit. Ouais, in dézièm boit de l'ot koté laba. Dézièm boit pou nou défons, oui. Défons lo boit, parske lo boit, la, osi. Atann, la, ou na zirof la, non, non, non. Dézièm boit dedan. In kari poulé fason kréol o shanpignon de Paris. Shanpignon. Ah ouais, la, lé in pé mélanzé, hein, lé métis, la, non ? Ah, métis, bin. Métis, kari poulé métis, hein. Mé bon, OK. É la, Marlboro dedan, ou la razout in ti pé zirof, hein. Eh, dé, troi grin zirof. Dé, troi grin zirof dedan, konmsa. Hein ? Voilà. Lay, lo tin, zirof, de sèl, ou la mèt osi ? Ah, bin, ah, oté, bin oui, oté. Ah, bin oui, hein, ouais, ouais, ouais. Mé la, kan mèm. É machin osi, la, ou pil avèk, hein. Ou la pil lo romarin avèk osi, hein. Tout, tout. É bon, la, ou na omoin kat zépis ou sink zépis dedan, hein. Voilà. É apré, la, kan ou i fé konmsa, la, non, kan ou i fé in roti normal konmsa, ou mèt sèl zis. Mé kan ou i mèt pomdetèr dedan, mé bon, ou mèt in ti pé de sèl plis. Ah bon, parske lo pomdetèr, i aspir lo sèl ? Ah, lo pomdetèr. Mésyé, in zour, nou la fé in kari in pé tro salé. Zèt pa, bin, dé gro pomdetèr konmsa dedan. Ah, i aspir lo sèl ? Kan la fini, prèsk i fo razout in ti grin sèl. Ou la oubli in nafèr. Ouais, fo razout in morso tomat dedan. Bin, moin, li pran pa lo fon. Ou mèt pa bonpé tomat, ou ? Non, hein, dé. Domoun dan lo sid, i mèt pa bonpé tomat dan lo kari volay. Non, i mèt pa ditou. Sinon, i mèt pa. In pé, i mèt pa ditou. Ah, ouais, ouais, in pé, i mèt pa ditou. Ouais, éfèktivman, dèrnié foi, nou la vi dé zan isi, i mèt pa tomat ditou, hein. Voilà, hein. Néna ou mèt dé troi, hein. Mé sa, i paré, sé akoz dan lo sid, la, i pran tomat. Donk, sé pou sa té fé kari poulé, té mèt pa tomat dedan. Parske, eh bin, ou mèt sa, ou néna dan la kour. Ou mèt sa, ou néna dan la kour. Oubien sa i pous dan lo kartié, dan lo vil, dan lo réjion. Voilà. Hein ? Ou pik ali. Ou pik ali de manièr. Ou pik ali dan lo, omoin i fé mal ali, moin. Bin, bien, pa fé mal ali. Omoin i fé mal ali, moin. La, sa té... Lontan pa li kriyé. Lontan pa li kriyé. In koshon dan lo, i kri pi. Ah, voilà, in koshon noyé. Bin. Bon, mé la sa, ou pik ali, apré, konmsa, ou razout tout bann zépis dedan in instan. Apré, la, ou fé ali vréman la fason kréol, la, hein. Ah, bin, Marlboro, oté, Marlboro, ouais, vré kréol dan lam, sa. Hein. Moin pa blan, non, moin pa noir. Pas pa moin si mon listoir. Tati Kaviab Malba, moin na son bann konbatan. Ah bon. Lilien, la, la trouvé, moun i tap aou, la. Ah bon. Oté. Ah bon. Ah, li kuizine, li shant an mèm tan. Non, moin pa blan, moin lé noir. Moin lé parèy èl amoin. Kaviab Malba, shinoi, arab. Moin sé zanfan La Rényon. Ah bon ? Kisa ki fé donk ? Li razout, li di, oh, li lé konm èl amoin, mé la pi la klé, la port fèrm pi. Dé roupi. Non, la klé fé, la port fèrm pi, parske na tro linz dedan. Na tro linz dedan. Ah bon, dakor, alor. Bon, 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 bon. La, razout tomat dedan, le poulé. Li avans, déza la koulèr lé zoli la, hein. Bon ti koulèr safrané osi, hein. Safrané. Ouais, le shanpignon, li lé déza kui, sa, hein, donk pa bezoin tro kuir ali, hein. Ou koné le boug, koné tout restoran Sin-Pièr. Hein. In boug i apèl Mésyé Virin, vandèr dolo. Ah, Philippe Virin. Philippe, fé big up pou li. Sé big up pou Philippe Virin. Pou, koman i apèl, li vann pi dolo, li, koman la, li la rotrèt, li ashté dolo, li ashté koman la, mintnan, li lé oblizé ashté. Ali, tou lé semèn, dé foi par semèn, li manz in dé restoran Sin-Pièr. Hein. Troi ti koshon. Ah, ouais. Paritolog. Ouais, ouais. Li sa Roméo Lides. Ah, ouais, ouais. Ben, Mé li lé an rotrèt, apré, li la, mé li lé an rotrèt, li travay plis. Li travay plis ? Ah bon. Bon, sa sé konm moin, sa, mi di, ma pran mon rotrèt, mi travay tou lé zour. Voilà. Hein ? Voilà. Ben ouais, donc là, rien n'a changé, hein ? Oui, voilà. Ben, li konstrui la kaz mèm, li fé touzour la télé. É, ah oui, nou fé osi de la location saisonnière aujourd'hui. Donc bientôt, on va voir pas mal de choses qui vont sortir sur les réseaux et tout ça dans la location saisonnière. Hein, Christelle ? Bientôt, chez nous, c'est beaucoup de location saisonnière aussi, là, alors, hein ? Ouais, ouais. Hein ? Mé fo pa dir tro. Ah, fo pa dir tro ? Non, non, fo atann. Fo atann, alors. Ah, bon, nou atann la surprise, hein ? Voilà, konmsa, le tan ke nou prépar anou bien é tou, hein. Bien sûr, bien sûr, il faut encore un mois ou deux, le temps de préparer toutes les maisons. Voilà. Hein, et ensuite, normalman, avan la fin de l'année, lé bon. Ah, normalman, pou Noèl, avan Noèl, nou nora bonpé de location saisonnière chez nous qui sera en service. Hein ? Konmsa, nou poura zistoman profité, sortir in ti pé de chez zot. É pi, ben, défoi mèm, mi sé pa, mé ou sort Saint-André, an vil, ou sava dan le fon Chambonne, ou dan le fon, mi pans laba. Ouais. Ben, ou koné ke ou lé dépaysé kan mèm, voilà, parske dépaysé. Apré, dé mézon avèk pisine, dot avèk mézon pisine, jacuzzi, dot avèk dé mézon solman, avèk dé ti koin trankil ousa ou pé pasé in week-end, oubien pasé mèm la semèn osi, hein. É oui, épi sirtou, si par égzanp, ou done dé formasion, ou done dé, mi sé pa, dé travay konmsa, pa tro loin. Voilà, apèl anou. Voilà. Nou sa atann azot la. Olié de fé la rout, ben, ou mèt dan sur place. Voilà. Donk, ou ézit pa. Lé bon. Eh, nou va sortir sa bientôt, hein. Oui. Le projet est déjà mis en place, tout est fait. Il reste que la déco à faire. Voilà, lé bien lansé, voilà. Que la déco, que la déco à faire, hein. Là, on est en plein déco, là. Bon. Eh oui. Eh ben, ou la vi sa ? Sé bien sa. Hein. É an plis ke sa, sé in travay de retraité, sa. Ou gingn in ti zafèr a koté an plis. Hein. Ou gingn fé manzé pou banna, lé ti pèy, ouais, repa par, ouais, shak nuit, shak zafèr. Ouais, non, bah, oui, ouais, ouais. Non, mé a la retrèt, sé in opsion, mé a la retrèt, mé pi anvi tan, non, non, mi sa ashté la boutik. Ou dan, ou dan. Ben, si na dé restoran pa tro loin, la fé nou la pri, konmsa, ben, nou va manzé. Alors. Voilà, voilà, la fé dé partenariat avèk lé restoran lé pli prosh. Voilà, voilà. Hein, ouais, ouais, ouais. Sera plus simple. Mé bon, alors, OK, alors. Bon, Calix, sa, ou sa va ? É Malboro, antretan, ben, la ou pik ali, épi ou pran tout bann zépis, konmsa, pou la fé, é ou intièr ali a lintérièr, konmsa, bien, bien a lintérièr, konmsa. Hein ? Apré, nou gous, nou fé frité bien. Ouais. É apré, ou razout dolo, ou fé kui. Nou mèt dolo, mé lo pomdetèr, nou mèt an dernié, hein. Ouais, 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 ouais. Parske sinon, la, sé pi in roti pomdetèr, sé in piré de pomdetèr o por. Piré de pomdetèr, parske sa, li kui tré vit, sa, lo pomdetèr, hein. Voilà, voilà. Lé bon, lé bon. Apré, nou done Abon pou gouté, pou oir si lé bon. Abon, li manz pa sa, li. Non. Eh, mé Abon, fo sa, ou néna afèr pou Abon. Rod dézèm, ouais, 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 atann. Christelle, la pi in ti pé, la, lo mashin, koman la fé yèr, la, la ratatouille, koman la fé, la ? Non, ma pa lésé. Bon, ma fé in ot ti ratatouille pou Milien, alor. Mé ankor lé légim, la ? Non, ankor lé légim. Razout, razout in ti ratatouille pou ou talèr. Hein, parske ma la fé inn yèr soir. In ti ratatouille, banna la bien émé. Ah, dakor. Ou yèm sa, ratatouille ? Ah, mé moin, tout sa fé si la pla viann. Sa, i manz avèk de ri, hein, de ri, piman, ratatouille, hein. Ouais. Lo ratatouille lé fasil a fèr, hein. Luil doliv, sèl, poiv, ay, in ti pé zoignon dedan, é légim. Fé in ti boit lo Gran Solèy Rényon. In ti boit lo Gran Solèy Rényon osi, bien sir. Mé la, apré, non ? Ben non, mé nou, fo nou in pé lo, ben non, mé fo in pé lo grin osi. Mé non, mé si tout la fé lé bon. Eh bon, inkièt pa, inkièt pa. Eh, la zèf la, fé zèf ou pla. Ah, mé de zèf ou manz. Mami la donn pa tro zèf. Mami Charlotte, mèrsi pou dé zèf. Oui. Ankor, mon tèt rosanm in zèf ou dan mon plakèt dé zèf. Gro bizou. Eh bon, big up, Mami Charlotte. Alor. Mé bon, hein, bon, ke sa, lé zèf lé la, alor. Oui, dan la frizidèr, donk, voilà. Ah bon, dakor, mé la, i fé dé zèf pou, amèn dé zèf pou li. Amèn, ou zèf konmsa, pomdetèr, lé gro konmsa. Ah, mé la, kan mèm na zèf, la, na zèf fantézi, oui. Ah. Ben, la, mi fé in pé zèf Brahma. Zèf Brahma ? Ah, ok. Sé koi sa ? Ben, bann kok ki vien, bann bébèt kok. Eh, moin néna inn la kaz. Ben, dizon, ah, bon. Ah. Eh, kok Brahma. Oui, oté, la pa, ou la di, la pa tèlman ni dan la plim, sa, lé gro, lé kosto. Eh. Ah, moin la di, mésyé Daniel, ma gardé pou li. Eh. Moin lavé fé 18 la kouvé, lo ra la kok lé 18. Ah, ben, mèt lo sha fé konm moin. Mé non, moin, mé isi, lavé in shoi ant lo sha ou lo ra. Non, lo ra. Moin, ma préfèr lo sha. Lo ra, moin, la kok azot, mi sava Thaïlande lané proshèn, mi amèn laba pou bann Afrikin. Non, moin, kok ali, moin. Mé bon, ou néna in sèrtifika fitosanitèr kan mèm. Oui. Mé bon, ok. Ben. Bon, fo ali in sèrtifika fitosanitèr pou amèn. Fé pou souvé. Mé bon. Bah, kisa li fé, li sé di, apré, fo sa ou néna moun mèt lo kashé. Hein ? Dakor, lo kashé, la trouvé sa. Ou donn ali konbien ? 50 000 ariar ? Non, 100 000. 100 000 ariar pou mèt lo kashé, alor. Mé bon. Mé non, mé non, mé non, i fo nou koz anba, dam, dé 3000 bat. Hein. Ah bon, aré ou di ali, eh, Wali Dikap, Kaponka. Hein. Ah, la, oui, la, oui. Bonjour, koman sa va ? Koman ? Ouais, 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 ouais. Bon, alé. Alé, ou va ankor dé troi tomat dedan ? Koman, oui. Ouais. La, ou va mèt lo roti dedan. Voilà. É la, sa pé revnir ali bien, rouzir ali lé dé koté bien. Ah, bien rouzir. É apré, ou mèt tout lo dedan, la fé kui. Mi lès kui in pé avan, apré, mi mèt mon pomdetèr an dèrnié. Pomdetèr an dèrnié, hein. Ben, la, ou va bès in ti pé lo fé, parske sinon, li bril avan li rouzi. Bah ouais. Apré, sé kui, hein. Oh, lo kui. Sinon, ou va konté in ti pé konzélé o dépar. Ouais. Eh, lé difisil, rouzi ali, fé dir asi ali. Ouais, ouais. Hein, hein. I va rès konmsa. Mé la, li lé bon, la. Eh, bon. Eh, lé bon, lo roti, hein. Fo pa shanj lo roti konmsa. Ah, moin, mi yèm, moin, mi yèm. Hein. Oté, in ti bonjour mon madam osi. Hein. Ben, ah, la, défoi, si mi di pa in ti bonjour pou li, la. Ah, sé madam pa kuizine in pé osi ? Ah, madam, li yèm bien kuiziné. Hein. Ah, oui, li yèm sa, li. Épi, ben, la kaz, sé moin, ben, sé boug la. Di zamé out fanm ou gingn fé kui manzé, hein ? Hein ? Ben, li kok tou lé zour, fé kui manzé, non ? Ay, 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 ay. Ah, moin osi, moin, mi lé. Ah non, mé madam. Bann marmay, toultan, i vé rienk amoin mèm fé kui manzé pou zot. Oui, mé apré, li rès a kaz, li trikot, lo tan li trikot, li fé kui manzé. Hein. Ah, bon, ou koné, eh, mé tank lamour lé la, lé bon, hein ? Ben, lé bon, ouais, lé bon. Lamour a 37 an déza. Ben alor, sa, sé pi lamour, sé la raj, la. Ah ouais, non, li yèm ankor fort, non. Li yèm fort konmsa mèm, hein. Défoi, ti di, sa fé, mé mi gard, ti di, oté, mé la, nou la bès kontra 37 an ankor, la. Ankor ? La, plis 37 an. Ah, ben, lé bon, i fé 74 an total, sa, non ? 74 an de mariaz. Ouais, ouais, ouais. Bah, nou pa pran ménaz, zéro ti kaz, nou, hein. Ah, té kariv, konèt la marié tout suit. La, arivé la marié, di, mi yèm aou, mi yèm aou, mi yèm aou, la, ben, la marié, ben, na 37 an, la marié, té. Ah, ben, toujour, voilà, lamour, voilà. Lé toujour. Konbien zanfan ? In zanfan. In zanfan. Ah, moin, la vi la mizèr, mi vé pa fé zanfan la mizèr, moin. Apré, ah, moin, mi yèm pa, mi fé zanfan, Léta i soign pou moin, i fo mi gingn soign mon zanfan, hein. Ben oui, ouais, ouais, ouais. É si mi fé in ta, moin, mi di, alé, moin, amèn mon gamèl dovan Léta, di, mon zanfan bezoin koush, bezoin délé, ouais. Ben, moin, moin fé in, moin, koman mi koné, mi gingn abiy ali, alé, bon, nouri ali dignement. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Hein, voilà, ben, voilà. Dé ti zanfan ? Hein ? Dé ti zanfan, aktièlman ? Non, moin néna in ti fis, Benji. Ah, ben voilà, Benji, koukou à Benji. Kosto, kan li la, kan, koué, li di, papi. Hein ? La, zordi, mi sa Toto Show, mi di, Toto, mi di, té bèl gayar, té. Kèl az li néna ? Hein ? Kèl az Benji néna ? La, néna 10 an, la. Ah, 10 an. Ah, ben, kan Benji lé né, nou la pasé téat Sab Noir. Ouais, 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 ouais. Oui, ben, moin la shant. Dé bambou. Ouais. Dodo, mon baba, dodo. Dodo, mon baba, la, donk, koné pa koué, nana. Sa, sé pou mon ti zanfan. Ah. É zordi, li na 10 an. Mi rapèl, moin la shant sa laba. Ouais, ouais, nou té ansanm. Ouais, mé nou, nou té, mé Jean-Claude, mé mèm la, mèm amoin pou djab, mon pote. Ah, ouais, ouais, ouais. Jean-Claude la, mèm amoin. Avèk Madame Aude, Françoise Guimbert, ouais, ouais, ouais. Pas là que ça, ouais, ouais. Alor, mardi, Daniel Waro. Mardi soir, nou fé in ti omaz a Françoise Guimbert isi la. Ouais. Hin, nora Gaby Laï-Kun, nora Jean-Pierre Boyer, nora Jean Nelvil ki la shanté bonpé avèk Françoise Guimbert. Si ou invit, si mardi soir, li lé dan lo koin. Ah. Vien, sa koz in ti pé. Non, épi si sé pou matant, défin matant, nou dé matant, nou la fé podiom partou ansanm. Ben voilà. É matant, sé in vié fanm lavé la ras, sa. Ah, bien sir. Pou tenir avèk ma, amoin, Malboro, moin té gingn pa, moin té gingn pa suiv in moman doné. Eh, ouais. Ouais, ouais. La, lo gro bifo anou mardi, ben, mardi soir, Malboro, voilà, Malboro. Nou la fé téat, nou la fé téat. Nou la fé téat avèk matant, matant. Voilà, ouais. Matant té apèl amoin mon garson. Bah oui. Ou konpran ? Ah, moin té vé marié avèk moin toultan. Ah, ah, moin, moin, moin. Mal bann larzan, moin té, ma pa larzan, moin. Mé si matant té zèn, mé si nou dé li avé mèm az, sa se trouv, moin té marié avèk li, moin. Bon, mardi soir, nou fé in omaz a Françoise Guimbert. Avèk Malboro sra la. Avèk dé pèrsone ki l'on koni, Gaby Laï-Kun, Jean-Pierre Boyer, Jean Nelvil, an live avèk in vré lorkès ki la koni Françoise Guimbert, ki la zoué avèk li. Donk sa, nou fé in live isi, nou fé in émision, in gro émision, in gro soiré otour de, an mémoir a Françoise Guimbert, Tante Zaza. Malboro sra la, parske té, nou bat karé avèk matant. Dan mon, a lépok, moin lavé Zafira, moin lavé pa ankor Mondi. Hin. Nou dé matant té bat karé partou, nou té shanté Saint-Louis. Ouais. Ah, moin té gingn mon ti moné, shant dé morso, moin té gingn 300 éro. Ah, ben sé bien. Apré, rakont anou tout sa mardi soir. Lé bon, hein. Oubli pa, sirtou. Non, la, si, mi pé pa rat lo randévou. Lé bon. Si ou di amoin katrèr, dé zèr, moin lé la. Ah, ou pa parèy, ouais. Non, Malboro, li èm pa èt an rotar, li. Lé bon, OK, alor. Bon, mi lès aou, fé bien rovnir ali. La, li boul pa, parske i fo tourn ali toultan. Non, la, i tourn, la, mi sa mèt in ti pé dolo pou déglas in ti pé. Non, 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 non. Mi déglas pa, moin, mi dékrout, moin. Ou dékrout, alor. Mé Malboro, in vré kréol, in vré yab, in batar sinoi mélanzé. Tout kalité zafèr. Moin, mi dékrout, moin. Mé bon, dékrout ali, alor, mi rovien. Alé, nou dékrout ali. Ah ouais. Nou la dékrout ali in ti pé, avèk in ti pé dolo, pa bonpé, hein. Pa bonpé, pa bonpé, hein. In ti pé, pa tro, parske si ou mèt dofé tro for, ou fé kui ali la. Ouais. Lé zépis i bril, apré, néna tandans avoir in ti gou amèr. Ah oui, ouais, ouais, éfèktivman. Mé la, tandiske la, ou alé, la. Tout an alé konm ou vé. Mé andan, li lé pa kui, la, hein. Ah, ben non, apré, nou mèt dolo, fé kui. Apré, mèt dolo, fé kui ali, hein. Apré, kan li la fine kui, la, nou mèt laba, nou koup ali. Oui, apré, arofé kui ali in dézièm foi. Romèt dan sa sos, é la, apré, mi mèt mon pomdetèr. Pomdetèr. Mon pomdetèr. Pomdetèr. Mé bon, OK, alor. Voilà. É voilà, mèt in pé dolo dedan, ou va déglas, sa i fé dékrouté, ékskiz amoin. Voilà. Hein, é sa, o fur é a mezur, o fur é a mezur, hein. Voilà. Sa, sé in roti vréman a lansièn, kan ou na lo tan, i fo pran lo tan pou fé sa, hein. Ah, roti Kanal Austral, lo roti lé mazistral osi, hein. Ouais, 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 ouais. Ben. Eh ben, di don, é la, son ti sos la, kan ou dékrout, la, i arodone la koulèr a sèt pièce de viande là, hein, et tout à l'heure, on met de l'eau, fé kui in ti pé, é apré, la poin luil pou dedan. Ouais, la poin tro luil, la. On a un petit peu, un petit peu d'huile seulement, là. In kuiyèr luil, apré, la viann mèm, li rann son luil. Voilà. Ben, tro luil la, pa bon, kolèstérol. Bien sûr. Ben, apré, nou lé konm abo. Ah ouais. Bon, sa. Èl la amoin. Hein, èl la amoin, la pièce la clé. Èl la amoin, la pièce la clé. Ah bon. Sa va, sa va, ékout, ben, kan nou fé domino. Alé, gard koi, bon. Sa va, ben, la, sa va, domino. Ben. Ou fé in pastan ? Ben oui, mi fé in ti pé. Eh ben, ou fé in ti pastan. Ouais, ben, domino, domino, voilà, lé blan, apré, mon dan, hein. Ah ben. Ah bon, ah, double six, sa poin. Sa pankor sorti. Sa pankor sorti. Ah, oh. Ben, di don. Bon. Ben, la, pou la vidéo, li la fé in vidéo avèk Tante Zaza. Tante Zaza, Françoise Zaza. Sur la nouvèl rout litoral, la. Ah ouais, ouais, ouais. Koman la, la rout Tamarin. Non, la rout de Naève la, la rout. Ouais, ouais. Kan banna lété di domoun vien, koman, vien vizité la. Ouais, ouais. Mé ma gingn alé, moin. Ouais. Mé Tante Zaza té koté moin, la shanté tout, mé diran lo vidéo, mi trouv pi. D'accord. Sinon, nou na bonpé de vidéo, nou, Tante Zaza, pou fé son émission prochainement. Hein, en préparation. Voilà, é apré, ben, konmsa, si nou artrouv dé troi ti souvnir ke nou tout nou lavé, ben, nou sa trouvé. Voilà. Ben oui. Ah, non, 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 dé souvnir, li, la, hein. Li mank pa. Ah, voilà. Sa fé pou lo grin ? Lo grin. Pou lo grin, in ti pé zoignon, in ti pé de tin brézilien osi, alor. Brézil, partou. Li lé partou, li. In ti pé de sèl, in ti pé de poiv, ou mèt tout dan lo grin ? In ti pé de poiv. In ti pé de poiv, in ti pé de sèl, in ti pé lay, épi li lé bon, hein. É safran. É in ti pé safran osi, parske ou fé kèl grin, la ? Lo rouz. Lo rouz, d'accord, sé bon. Lay dedan, voilà. Ou mèt in tomat, in ti morso tomat dedan, dan lo grin, ou kosa ou fé ? Lo ram, in fèy kat zépis osi dedan. Dan brèd, oui. Dan brèd, mèt in ti brèd, in ti tomat, in ti tomat. Dan lo grin, défoi, detanzantan, mi mèt in ti pé brèd. Brèd, oui. Brèd, oui. Brèd, sé konm malgash. Konm in romazav. In romazav. Bien, nou fé pa li konm in romazav, koi, li, nou rapèl pi, brèd shoushou. Bin, sé in romazav, brèd shoushou, mé aou té Madagaskar. Ou pa di Madagaskar, li. Nou, isi, nou la fé tro sa, koman sa, mon brèd shoushou. Li fé brèd mouroum. Non, nou la fé brèd shoushou, nou. Brèd shoushou, li fé sa. Li fé sa Plaine des Cafres. Li fé sa Plaine des Cafres. Ah, ouais, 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 ouais. Ou la mèt de sèl la, Calix ? Non, pankor. André, ou la oublié lo sèl, la koulèr sa. Mèt in ti pé de sèl la-dsou. Voilà. In ti pé. Bin, lé bon. In pé de sèl ladan. In pé de sèl ladan. Hein, mèt in ti pé de sèl la. La, i déglas ali, i dékrout ali, konm ou di, hein. Dékrouté, dékrouté, bin. Voilà. In ti pé de sèl dedan. Voilà. Sé bon, ya. É apré, èl la son siro. Safran. Safran dedan ? In guinguin. In guinguin, alor, sinon sra tro jone. Bin. Ouais. Lé zariko rouz. Parske safran i tash bonpé, bann safran isi la, la. Bin, ouais, mé tash bonpé, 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 li. Calix, li gingn idol, sa, li. Ouais. Li la bien, li, hein ? Ah bon. É la, lo grin de solèy Réunion ki atéri toujour isi, dan lé marmit de Kanal Austral. Hein ? É lé bon, son grin ? Ouais. Gard maroua kosa nou fé, nou, la, hein ? Ouais. Non, non, sé salé, ah, ou fé, la, ou mèt pomdetèr dedan. Pomdetèr. Oui. Eh, mé demoun la Plaine des Cafres, moin di bonjour, mésyé Malboro, oui, bien, bien, moin bien, madam, é vou, nou lé bien. Ah, bien, manzé Kanal Austral, on diré lé bon, oui. Bien, sé jour, mèm avou. Ah, big up, bann demoun la Plaine, té bann la, i gard bien Kanal Austral. Bon, ah non, bann la zanti. Moin la ariv la, konm in zimigré zordi, bin, moin lé konm in zanfan la kour. Ah bon ? Bin, avèk mon papi Ninis, mèm tout demoun. Imigré avèk papié, sé bon. Oui, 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 avèk papié, avèk papié, bin, san papié, ou té pas pa la. Non, té pas pa, non. Té pas pa la barièr. Bin, hein, i fo papié é kouvèrtir. Non, mé bann la lé zanti, hein, lé cool, lé cool. Kouvèrtir, kouvèrtir péi osi, parske i fé fré laba. Ah, ah, non, mé amoin, moin lé souvan kouvèrtir dra, moin. Ouais. Sé pa lo boug, mi koné pa, on diré moin la pran lo volkan dan la Plaine des Cafres. Bin, moin la pa fré, mi rant dan li, pou amoin, dra pou dormi. Moin la pa fré, moin la pa, kosa, moin la pa sho. La pa sho. Non, mé demoun Plaine des Cafres, big up azot. Bin, Malboro, mèrsi d'avoir akèy amoin konm in zanfan la kour. Épi mi èm bien kan mi rant dan bann magazin, shé Leclerc, lo ti magazin anfas, hein. Ah, bann késièr la, bin, mi koz èk zot konmsi ke sé mon sèr, hein, bin, lé valab, lé zoli. Bon, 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 bon. Bon, bin, bon. Bon, mi réponn in ti kou Bernard, Bernard i apèl amoin. Ou la razout de lo dedan. Bin, bin. In ti pé mèm, la, dousman, dousman, voilà. Dousman, dousman, Jean-Claude. É la, ou tourn ali mèm, ou tourn ali mèm, ou tourn ali mèm. Bin, é sa, la viann koshon, i fo bien fé kui. Bien fé kui. La, demoun i di la viann koshon lé danzéré, mé lé pa danzéré, li sou manzé kri. Ah. Sé la sèl viann ki fo manzé vréman kan lé kui. Ouais, ouais, kan lé kui, ouais. Ou konpran? Ou bril lo dioksine tout dedan. Ouais. Boug na la gout, i manz sa, i gingn pa rien. Ah bon, si lé bien kui, i gingn pa la gout? Ah, mé bien sir, demoun i bès sa ninport koman, parske manzé la. É sa, sé, non, sa, sé konmsi ou fé in travay, hein. Ah ouais. Ou konpran, bin. É apré, bin, kan demoun i pas atèr, lé rar mi fé kui manzé, demoun i manz pa. Hein. Bin, marmit la lé vid, pans pa, sa gard in ti pé pou domin, ti vien de ri dedan. Non, bon. Mé la manzé, sé, bin, i fo avoir in rèspé pou la nouritir. Ouais, ouais. Bin, parske sé li ki pèrmé anou debout, viv. Nou pé pa amenn sa, sa arèt sa viré, wa. Bien sir. Bin, sa arèt sa viré. Bin, sé pou sa, Malboro i mèt pa lo pié dan bar, dan restoran, tro, tro, dan McDo. Mé de tout fason, ou boi pa, ou fim. Ah, ou fim. Mi fim sigarèt, moin té fim lo zoin, moin la arété osi. Ou la arété? Bin, moin la arété parske i vièyi, a in moman doné, lo kor i ankès pi, ti wa. Ah bon? Bin, ozordi, bin, pa èk mon sigarèt, bin, kosa mi fé? Bin wi, apré, i fo in ti plézir dan la vi. Épi, vo mié ou néna in vilin manièr, bin, koman i fé? Sinon, madam té èm pa ou, zot i vé pa arivé manièr ditou. Oté, mon fanm mèm, mi koné pa kosa èl trouv èk moin, mé i yé momon ankor kit sa boit. Ah bon? Ah bon? Non, pa ah bon, hein, sé Hapbon. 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 HAP. Voilà. Plus loin, BON. Té, apré, té laba, lasosiasion Anon Bouz Ansanm. Oui. Eskiz amoin, moin té doi ni oir zot samdi laba. Mé kan la apèl amoin, moin té dan Florilèz. Ah. Bin, moin la gingn in ti plas Florilèz laba, la kas in pé lé kui osi, moin la parti. Ah. Bin, moin la zap ali, té, eskiz amoin, ti la, té mèm. Té, mi koné pi, moin, mi rapèl pi la. Mé si mi fé sa, mi fini. Oui, lasosiasion Anon Bouz Ansanm. Anon Bouz Ansanm. La proshèn foi, Malboro sra la, mé moin, dézolé pou samdi, moin la té dan langrénaz, pa posib. Eskiz amoin, mon frèr. Lé bon, ok, alor. Voilà. Bon, koup ali, épi apré, voilà, la, nou koup ali, nou lès ali. In instan, mi pik in kou, nou gard la kuison. É apré, ou dékoup. Apré, mi mèt in ti pé dolo, si pa asé kui. Apré, moin koup ali konmsa la. Ah bon? Lès ali, mèt lo pomtèr dedan, apré, nou gard si na boug pou manzé. É bon, ma rovni kan ou va koup ali. Voilà, apré, nou koup. Kalm, hein. Tèlman kalm ke pandan ke lo roti i kui, Toto osi i fé de la, i fé domino. Bin oui. Hein? Bernard osi i fé domino. Mi éséy, mé pa tro zoué, mi éséy. Ma zamé koni koman i marsh, sa, domino la, Toto. Marsh pa li. Sa va, Toto? Domino, sé in tit de film é sé in zé. In tit de film? Sé in pasion pou bann vié boug. Kosa ou vé dir par la, ou la? Mé sé pa sou pa vié boug, Kosa ou vé dir par la, i na kan na lo mor? Kan na lo mor, i fé sa. Kan na lo mor? Non, pa oblizé. Pa oblizé. Oui. I fé konkour domino, tout i fé. I fé konkour domino osi? Bien sir. Mé lo problèm, sé ke konkour, mintnan, lo gagnan lé mor. Non, lo problèm osi, sé ke mintnan, an fèt, la, i intèrdi déza, la touzour intèrdi lé fiy de zoué. Anfin, lé fiy, lé fanm é tout, machin, tout sa. Lé jan de la famiy lé mor, la intèrdi de zoué. É, mé koman ou fé? Koman ou tien la nuit? Sa, ah, mé sa i dormi. Mé li... Ankor intèrdi. Parske sé... Non, dan lé kor, dan lé mor, tout sa, sa intèrdi o fiy, o fanm de zoué domino, kart é tout sa. Sé ke sa té la, zoué, bien ékout. Ba oui. Ilégalman, alor. Bon, mé lès azot zoué, ouais, parske la, mi antann annuy azot, la, ou pèrd zot konsantrasion, la. Mi fé in ti koukou, in ti fiy i apèl Marune, ki gard anou toultan dan Kanal Austral. Sé la petite, petite enfant de monsieur François Tonezy. Dakor, alor. Bon, Toto. Fé in ti koukou. Mé bon. Fé in gro koukou, té, kan mèm. Ah, fé in ti... An trin fé out vinégrèt. Fé mon vinégrèt. Ouais. Ti pé pèrsi. Zoignon, et cetera. Ou lavé in afèr pou dir amoin si domino. Bin, Jean-Claude, mi antann tout lo moun pou bat domino, pou zoué domino. Listoir di domino, mèm La Rényon, sé koi? Listoir di domino, sé in pé shinoi, sé la amenn sa isi. Oui. Mé lo shinoi té kont ti boulin. É lo kréol té i sava pa lékol, ou koné, lontan, 7 an fine tir lékol. Oubien anvoy pa ou ditou lékol. Ah. Ilétré té i apèl sa. Oui. Té fé lalfabétizasion. Gard pa mal, bro, gard pa mal. Bin, lalfabétizasion. Bon, eskiz amoin. Sé parske la, mintnan, film, alé, li gard, la, ou fo koz avèk demoun. Pé kri shinoi. Voilà. Bin, é donk la, é apré, lo kréol, la, i sava pa lékol la. Sé èk domino, li la aprann a konté. Ah bon? Ouais, ouais. Zordi, ou na in shanpiona de domino sir lil de La Rényon. Dopi X zané, sa i égzis. Moin, ma u lokazion fé lo shanpiona domino, gingn la koup, la koup. Apré, ou na la in koup doub sis, i apèl doub sis, ouais, ouais, sak i vé dir, sa i vien de orizine shinoi mèm, doub sis. Ah, ouais, ouais. Sa, sé in gran lékol de matématik, sa, parske i fo konté, la, voilà, i fo vréman, vréman pouvoir bien konté, hein, lo kréol, li la touzour apri a konté la-dsi. Mon papa, li koné pa lir. É lé stratézik osi, sa, parske kan kèlkin poz in domino par tèr, si ou la bien konté, ou koné égzaktoman kosa li na dan son min. Voilà, tout à fait. É an fèt, kosa li na poin. Voilà. É donk, dan listoir, la amenn anou, la anvoy anou reprézant le domino an métropol, parske an métropol, i zoué moin domino. Nou la parti aprann lé zorèy a zoué o domino dan in festival de jeu à Cannes. Ah, dakor. Sa, lé sak i fo savoir. Ziska zordi, lo domino i égzis touzour dan lil de La Rényon. Bien sir. Lé bon, Calix, mèrsi bien. Hein ? Bon, ou la fine razout lé pomdetèr dan lo roti, k'ou la fine dékoupé antretan, hein ? Dékoupé, la fine mèt ali, gèt ali. Ah bon. La, la, sé bien kui. Ouais. Apré, bin, kan domoun i ariv, nou manz, hein. Bin, lé bon. Voilà, lo tan Calix i rakont anou lo domino di shinoi. Le do, le ré, le sol, le... Non, bon, Calix, lès ali kui, kui alor. Calix, ou gard koman, mé sé in marmay, li lé pa kouyon, sa. Ah, bin, a son az, li lé kiltivé, in. Bin, a son az, bin oui. É bon. La di galé i roul, limon i pran pa dsi. Bin voilà. Pierre qui roule n'amasse pas mousse. In ? Voilà, voilà, OK. Galé, roul limon. Dakor, Malboro. Alé. É bon. Vinégrèt lé fini. É donk, vinégrèt, ou la mèt du vinaigre balsamique. Voilà, in, in ti pé luil d'oliv osi, in. Luil d'oliv, vinégrèt balsamique. É ladan, in, sé in vinégrèt lé bien, bien fourni, sa, in. Lé ankor tièd, Jean-Claude. Ankor tièd, in. La. La. É donk, i fo mèt in pasoir parske i fo pa ke na dolo dedan. Li na touzour in ti pé dolo ki rès pri a l'intérieur, in. Oui, voilà, mé la, sirtou... La, i fo pa tro toush ali parske sinon, voilà, ah, pa grav, pa grav. Zis pou voir si li rouv. Voilà, la, ou poz ali la, konmsa, sur le, sa. É la, in ti pé vinégrèt dsi. É la, nou va voir si li rouv, in. É si li rouv, nou va fé youpi. In. Alor, li, kan li gingn du vinèg, li rouv. Mé la, zordi, li rouv pa. In, i fo in ti pé plis de luil, pétèt. Ah bin ouais. Li rouv pa. In ? Koman i lé ? Dolo sho, in ti pé dan le vinégrèt. É voilà. Li rouv, li. Ah, li rouv, li, la. Li rouv, li, la. Bouz pa, rès la mèm. Ah, mazik. Koman li rouv, la. Sé mazik. Donk, sé, on va dir, vinèg de sid. Vinèg de sid, i fo rouv ali avèk in ti pé d'luil dedan. Atann, la, azout in ti pé ladan, la, oir kosa i donn. Mé bon. Mèt la min si Malboro. Oui, mé li anbob de dolo déza. Alor, sé pa sho, sé pa sho. Sé dakor. In, sa, sé dé grin, dé zariko. De Soleil Réunion, in, parske isi, on manz ke dé zariko de Soleil Réunion, in. Voilà, in. Michel, sa va, toi ? Ouais, sa va. Ouais. Sa, sé dé zariko Soleil Réunion. Ouais, sa i vien de Madagascar, in. Lé zartisho, néna ankor in ti pé la, si néna in ki vé dé zartisho, mé sé pa, sété a l'antré k'nou la manz talèr, in. Ah, dakor. In, voilà. É la, sé le por roti o pomdetèr de Malboro. Ah. Voilà. In ? Alors, Ah, moi, c'est la première fois que je viens ici, chez Kanal Austral. C'est vraiment magique et c'est bien, on est bien accueillis. Sé magistral. Voilà, konm di Emilien, sé magistral, in. Ou gard pa Kanal Austral, ou lé monté, in. Kanal Austral, magistral. Ouais, sé mazik, li la di, donk sé bon, in. Mé, ah oui, di magistral, moin mi di sé mazik. Zordi, moin la rankont in kamarad, li lété larmé avèk moin, on va dir larmé pou pa dir le... Ouais, Malboro. Voilà, Malboro. Sé li ki la fé le roti por pomdetèr. Atann, roti koshon, li di pa por. Non, bin, li manz pa koshon, mé li manz por. Bin voilà. Voilà. Mé an tou lé ka, isi, sur Kanal Austral, konm di mon kamarad, sé magistral. É moin, mi diré myé, mi di sé magnifik, sé bien, on est bien accueillis. Voilà. Moin lé pa désu. Merci. Merci. Bon appétit. Merci, franchement, c'est un honneur d'être ici, franchement. Ah, merci beaucoup, hein. Bon, après, ça dépend comment le goût va être, hein. Et l'accueil est formidable. Mais comme les gens ne savent pas le goût à la télé, donc c'est pas grave, on va dire que c'est bon. Moi, je dis le goût, ça dépend des gens qui sont autour de la table. Ah ouais, ouais, ouais. Le vin de table, il est excellent, c'est les gens autour de la table qui sont bons. D'accord, alors. Bon appétit. C'est les gens qui font le goût. Merci, bon appétit. Comment, où ça, comment on... Jean-Claude, hein, là-bas, ils mangent un peu, mais l'a invité à manger le repas de Malboro avec Calix. Ouais, ouais. C'est des professionnels, hein, faut reconnaître, hein. Ah. Et après, non, on fait attention tout là. Hein ? Non, on fait attention tout là. C'est des professionnels. Ouais. Hey, mi fé in gro big up à tout demoun La Réunion. Surtout à tout demoun i suiv moi, surtout sur TikTok, sur Kanal Austral. Et un gros big up à Kanal Austral. Et dans le monde entier, regardez-nous. Lé bon. Patron. OK. Lé bon. Alé manzé alor. Ouais. Bon, Toto osi la désid manz in pé, hein. Toto i manz roti Malboro, voilà. Hein, avèk son pomdetèr ke li la planté li mèm. Ah, sa son pomdetèr ke li la planté, hein. Li la planté, hein. Li la planté, hein. La di Malboro pa in plantèr. Malboro, la di ou lé pa in plantèr. Atann, bin alé, ou va oir talèr. La, Toto la di ou lé pa in plantèr. Di li lé in mantèr, pa in plantèr. Li lé pa in plantèr. Zamé. Non, li lé in plantèr, vréman, li. Non, li la amené, mé sé son kamarad la planté. Pomdetèr lé zoli, sa, moin. Wé, zoli pomdetèr, in. É mèm lo roti lé bien. Lo roti, tout lé zoli. Bin, non, sa, é pou manzé. Sé la vinégrèt, sa. Vinégrèt pou manzé, sa. Vinégrèt pou manzé avèk sa. Bon, OK. Patrick, alé manzé. Non, wé, wé, sa. Anvoy anou. Ah bon, nou anvoy anou alor. Ah, wé. Lé bon, la, OK. Nou sa manzé, ma fin, ma dé zour pou manzé. Wi, anvoy. Bin, ma anvi mégri in pé, mé mégri pa. Mèm si mi manz 2 zour, mi mégri pa. Mi manz pa pandan 2 zour, mi mégri pa. Ah la la, in. Bon, Bernard. Dakor, in ti kou roti Malboro. Roti Malboro. Wé. Wé. É oubli pa la, sa sé pou lo salad, in. Wé. Bann té pa pou lo salad, pou zartisho. Zartisho, bann té kèk sa sos piman. Bin wi, voilà. É zot i koné. Bin, sa sé sos piman, ma fé in rougay tomat osi la. Sa sé Calix la fé sa. Ah, la oublié rougay tomat. Atann, mi trap lo rougay tomat. Sa sé Calix la fé sa. Wi, sa sé Calix la fé sa. É, lo gars lé bon, in. Koman nou la vi sa, lo tempo, koman i lé ? Wé, wé, sé avèk du vinaigre balsamique. Koman lé zartisho avèk in sos spésial de Calix. Voilà. Ba, ou pé manzé la, ou lès in pou, in. Lé bon, sa manzé la. Lé bon, alor, OK. Ah non, sa manzé. Mèt in koté de pla, in. Sa manzé kom désèr, sé lo pla, voilà. Désèr. Ah, sa, rougay tomat, wi. Sa, sé in rougay tomat ke ma la fé. É nou la mi a tab parske, bann la fini tir azot. In, nou la dépoz ali a tab. Wé. In, avèk in kuiyèr. Wé, mé bon.